Puila hambai, chini media person rokno. Chwng tini 26 Ashrambari constituency ni wngwi, chini Tipra Motha wngwi chwng kaisa chubachu khaina phailaijak. Chini Khowai District Hospital o, oro chwng saimankha chini takhuk Bir Kumar, bini nok hwnkhe Purbo Champasora bisini Ujan Moidan kamini chini Bir Kumar ni bwsla, bini cherai Wakirai Debbarma, bini umor hwnkhe 3 bosor hwnwi, 3 bosor hai wngkha. Borok malaria manjagwi puila chini Tulasikhar hospital o phaijak, aro 2 din tongma ulo khai, borokno oro discharge ba oro refer khai rwkha Khowai District Hospital o. Tabuk borok Khowai District Hospital o phaijak, tei borokni treatment khai tongo. Omo tei chwng gana kha bongni nukhungno berai chukthaiya. Aboni bagwi chwng chini Tipra Motha ni wngwi chwng chini borokno je mantwi rang koksa kono khe thumwi, chwng borokno rang kisa chubachu khlainani phailaikha. Chwng o chubachu khaina phaitani, ang khe Khowai Political District ni Tipra Motha Working President, ang bung Kichir Debbarma, tei ang logi phai manjak kha chini 26 Ashrambari Block Committee ni Block Committee member chini borok gwnang Monoranjan Debbarma, tei chini Purbo Champasora bisini Vice Chairman, chini takhuk Norottom, bo chwng bai phai manjak kha, tei phai manjak phaikha chini Pochim Champasora bisini Vice Chairman, borok gwnang Manok, tei tongo chini takhuk Amardip, tei logi tongo chini takhuk Roton, borok phai manjak phaikha, chwng tini borokno chwng je mansak, chuya bisingtwi phano chwng rang lesson hwnwi chwng borokno chubachu khlainani phaijak. Hambai. Belai kaham nangma sakha. Borok belai ano prothom ma bagwi ang belai hambai ma rikha. Tei kwrwini jora o, tei kwrwini jora o, chukya jora o borok chubaman bagwi ang borok borokno belai belai